БисмиллахӀи-р-рахьмани-р-рахьим. Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой. Тахан делкъа хана, примерно 12 сахьат долаш хана цхьа заявлени йир оаха, обращени йир оаха Кадыров Рамзанага йир. По этому поводу тахан руководитель цепочки хьатӀаийха, къамаьл хьадаь, ролик ма яхарий оаш, ролик шоана хьадувла аьнна, Ахьмади Ӏабдурахьими шиъ дӀатӀаваха, из ролик хьаяьккхай цар. Цу ролик хьаяьккхача, цу ролика тӀа урс детташ бӀаргагу, из бӀаргагуш да. Тахан обращени, Даудовс яь обращени, Даудовс йоах, кхоана 11 сахьат даьлча хьадувла йоах. Рамзана сона яь поручени йоах, е обращени, е шо хоам беш хьадийха, шоца шоана дӀахьокх. Доказательства ма езий шоана йоах. Ролик шоана йоах, хьадувла йоах. Тхо цига Ӏаддаха дезаш дац. Даудов Мухьмад, хьога яхар аз. Тхо Ӏаддаха дезаш, тхо Ӏаддаха дезаш хӀама дац. Аз Ӏа цига хьокх, ролик хьаяьккхай тхога. Хьаяьккхай, ши саг дӀатӀаваха, ши саг теш волаш, керта хьаькъале волаш, здравом уме, трезвой памяти волаш, из ролик хьаяьккхай, хьабӀаргайтай, Ӏа хьокх долаш ролик. Из ролик бакъда, бакъда, это другой вопрос. Тахан мы щас не будем акцентировать внимание на этом. Йолаш из ролик, хьаяьккхай оаш. Лела леш хул шоана. Тахан Деланге обращени оаха яь из ролик хьокх яц оаш хьа. Но тем не менее ролик хьаяьккхай, ролик хьагийни тхона. Оаха цу ролика тӀа не только хьа йоах, тӀехьа ма яхарий оаха, Мухьмад. Оаха яхар, лица боах, бехк боацаш лица боах, двое суток боахкаш нах хьахеца. Трое суток из нах чубехка боахк. Даи, нанеи, йоӀеи. Сенна чубоахкаш ба уж? Сарралца болх бе, сарралца чубаха, тӀаӀийда хьадийгӀа йиш йолаш бий уж нах? Бийца яьккха йиш йолаш йий цар? Фу даккха доахк шо цар юрта? Мала да ва, мала нана я? Ший воӀ, йоӀ, террорист хьаваь, примерно, вале дӀабоабе дӀахецаргвар мала ва? Из шоана дика хов, из къаманна дика хов, дунен дика хов из. Цар пурамийца баха боацилга, уж баха бале, цар пурамийца баха боацилга, цар дийна из де доацилга. Оаха тахан яхаш шуга, цӀаькха из яха повторять ду. Хьахеца, бехк боацаш чубоахкаш нах хьахеца яхаш оаха шуга. Цу тӀара даьнна дац шоана тхо. Из нах хьахеца, аьнна, из нах хьахийча, цхьан тайпара нийсача наьха царна доахаргда тхо. Хьал? Цу хӀаман, фу деш бар уж къонгаш, фу деш бар уж, фу леладу, мала никъ диллаш бар уж. Хьайна цхьа из да шоллагӀдар да. Боабаь бола нах, боабаь бола террористаш бале, уж беце, террористаш ба-кх уж тахан. Дакъий хьада яхаш оаха тӀаккха. Сутка латт хӀанз а. Дакъий хьада, тхоай дакъий дӀадохийтаргда оаха. Байначар Дала къахетам болба, Дала гешт долда царех, Везан Дала. Тахан е латташ дола хӀама, е Ӏаьдалца хӀама дӀакъоастаде, гӀалгӀай оамал мишта я аьлча, Ӏаьдалца хӀама дӀакъоастаде шоай. Вайнаьха Ӏаьдала тӀаккха бусалба Ӏаьдала хӀама дӀакъоастаду нахашцара. Е хӀама дергда оаха. Из хӀама де дезар лаьца воаллар ва, Ахьмад-хан ва, цига кагийча наьха да ва. Из хьацӀавели, хьацӀавена, укх истола тӀа Ӏохове, къамаьл дӀа а дергда, ала дезар дӀа а аргда, бехк бале, дов хьатӀаэштаргда, кӀалвоат веза, кӀалвоаттаргва. Сийдола цар тахан, тахан латташ йола ситуаци чувоаллаш, дов да чувоаллаш ва, боабаь къонгаш ба, мала гӀалгӀай къамага яхар аз тахан фу де деза оаха? Оаха е къамаьл дӀадо, мехка хозал тӀа. Е къамаьл тхога низагӀа дайта дац саго, хӀаман дайта дац. ДӀадо оаха е къамаьл, хӀана аьлча, вийна е ши саг ва, вийна нохчо ва, цӀаькха лазаваь цхьа саг ва уллаш. Председатель парламента от имени президента, от имени главы Чеченской Республики къамаьл хьадаьнна дела. Байначар Дала къахетам болба, Дала гешт долда, лазаваь волча сага Дала бекхам болба, Везан Дала, Дала лазабоаршал волда цунна. Ассаламу Ӏалайкум.